Видза оланныд, ме Ануфриев Максимильян, квайтӧд класса Мохча шӧр школаӧ велӧдчысь. Гижны ме заводиті сӧмын кык во сайын. Баб да дед йылысь висьт гижӧм. Талун шойччан лун. Воскресенье. Ванялы оз ков мунны школаӧ. Пӧттӧдз позьӧ узьны, но батьыс писӧ садьмӧдіс. Пиук, вай чеччы, тырмас узьны. Он мӧй кыв чӧскыд кӧрсӧ? Мамыд пӧжаліс радейтана картупеля шаньгатӧ. Ваня чеччыштіс да котӧртіс сёян жырйӧ. — Бур асыв, мамук! — шыасис мамыс дінӧ. — Бур асыв, жаль пиӧ! — видзаасис мамыс. — Вай мыссьы да пасьтась. Чӧскыда сёйӧм-юӧм бӧрын Ванялы окота петны иславны. Радпырысь видзӧдліс ӧшиньӧ да аддзис гажа тӧвся лун. Муыс вевттьӧма небыдик эшкынӧн. Ванюшӧс сідзи кыскӧ сэтчӧ. Сійӧ окыштіс мамсӧ и котӧртіс нин пасьтасьны, но юрас локтіс, мый эз вӧч гортса уджсӧ. — Мый нӧ жугыль лоин, Ванюк? — юалӧ мамыс. — Колӧ ӧд висьт гижны дедлӧн да баблӧн олӧм йылысь. Ме и вунӧді. — Эн шогсьы, ме тэнад отсала. Вай кывзы, а сэсся и гижан. — Мамук, майшася, артмас оз гижны коми литературнӧй кывйӧн, а то Любовь Васильевна пыр пинялӧ: Ваня, уна изьва диалекта кывйыд. — Артмас, колӧ вӧчны уджтӧ сьӧлӧмсяньыд, менам ӧд эз жӧ быдтор ӧтчыдысьӧн артмыв. Быдлаын колӧ терпенньӧ, — велӧдіс писӧ мамыс. — Мортыд ӧд удж серти тӧдчӧ. Тэнад пӧль-пӧчыд овмӧдчылӧмаӧсь Кыдзкар грездын. Зэв гажаинын сулалӧ кык судта ас вӧчӧм керка. Ӧтар боксянь кыдза рас нюжӧдчӧма, а мӧдар бокыс визувтӧ Печора ю. Евлампий пӧльыд зэв киподтуя морт вӧлӧма, ачыс и кыпӧдӧма керкасӧ. Вӧчлӧма и кыскасян додь, додь пу, додь, кӧрдорсаяслы пыж, сюмӧд куд. — Тайӧ дедлӧн вӧчӧмторйыс? — індіс Ваньӧ джоджын ыджыд куд вылӧ. — Видзӧд, ӧнӧдз на кудйысь краскаыс абу вушйӧма. — Сиктсаяс локтӧмаӧсь быд могнас. Кодлыкӧ чер нуд лӧсьӧдны, кодлыкӧ чуман вӧчны, кӧмсӧ и мый ачыс вурӧма, — водзӧ висьталіс мамыс. — Оз мӧй дедыс мудз уджалӧм-вӧчасьӧмсьыс? Лун-лун нӧ кӧ то аслыс, то йӧзлы. — Окотапырысь кӧ уджалан да радейтан ассьыд уджтӧ, некор он мудз. Сиктас вӧлӧма поп керка. Сэтчӧ овмӧдчылӧмаӧсь Ленинградысь вайӧм челядьӧс. — Мамӧ, а мыйла найӧ локтісны ыджыд карысь дзоля сиктӧ? — юасьӧ Ваньӧ. — Войнаыс некодӧс эз жалит. Вайисны эшелонъясӧн челядьӧс. Тшыгӧсь, висьысьӧсь, лёкиник паськӧмаӧсь. Кокнысӧ гартыштӧмаӧсь дӧра торйӧн. Ӧтчыдысь ми шыбласим лым мачӧн. Друг казялім: туй кузя восьлалісны кык тӧдтӧм нывка. Лым мачнас кутім шыблавны тайӧ полӧкалаясас. Бабным аддзис ӧшинь пыр да ёна жӧ и видліс миянтӧ. Сэсся чапкис ичӧтик нывкаяссӧ да пыртіс керкаӧ. Пызан вылӧ вайис став сёянсӧ, мый вӧлі: картупель, нянь тор, йӧв. Нывкаясыс курччавтӧг ставсӧ ньылалісны. Сэтшӧм тшыгӧсь вӧліны. Коньӧръяс бӧрынджык висьталісны, мый петӧмаӧсь кынӧмпӧт корсьны. Пекла баб ёна тӧждысис йӧз понда. Зэв ёна жалитіс локтӧм детдомса челядьтӧ. Ломтас пывсян, пуксьӧдас челядьсӧ пӧлки вылӧ да шваччӧдӧ чӧскыд корӧснас. Лысьӧмнысӧ небзьӧдӧ, шонӧдӧ морӧснысӧ да кокнысӧ, став висьӧмсӧ вӧтлӧ пывсян жарӧн. Дзоньвидзалун корӧ. Мелілуныс, йӧз понда тӧждыс, зільлуныс ӧнӧдз памятын, кӧть коли нин уна во. Ӧні кывлан сьӧкыд олӧмысь йӧзыслӧн, а сэки терпитісны став сьӧкыдлунсӧ, тшыгсӧ, но эз воштылны морт туйнысӧ, авъялуннысӧ. — Ок, кутшӧм шаньӧсь да киподтуяӧсь вӧлӧмаӧсь менам дед-баб, — радіс Ванюк. Пуксис да гижис на йылысь висьт. Мӧд лунас Ваня ошйысьӧмӧн висьталіс, кыдзи сійӧс ёртъяс водзын ошкис Любовь Васильевна да лыддис гижӧдсӧ. Мамыс пӧся кутыштіс писӧ да висьталіс, мый дед-баблӧн оласногыс, вӧчӧмторъясыс отсаласны пиыслы пыдісяньджык донъявны олӧмсӧ.